2 โครินธ์ บทตี้ 7 ต้านตี้ฮัก เมื่อเฮามีพระสัญญาเจ้นนี้แล้ว หื้อเฮาชำระตั๋วเฮา หื้อปราศจากมลทินกู้อย่างของเนื้อหนังและจิตวิญญาณ และจงหื้อมีความบริสุทธิ์ครบถ้วนโดยความเกรงกลัวพระเจ้า ขอฮับเฮาเต๊อะ เฮาบ่ได้ยะฮ้ายผู้ใด เฮาบ่ได้จวนผู้ใดหื้อยะจั้ว เฮาบ่ได้โกงผู้ใดเลย ข้าเจ้าอู้เจ้นนี้บ่ใจ้เปื้อปักปำท่าน ย้อนว่าข้าเจ้าบอกท่านว่า ท่านตังหลายอยู่ในใจ๋ของเฮาทีเดียว จะต๋ายหรือเป๋นก็อยู่ตวยกั๋น ข้าเจ้าอู้อย่างไว้ใจ๋ท่านนัก และข้าเจ้าภูมิใจ๋ย้อนท่านตังหลายอย่างนัก ข้าเจ้าได้ฮับความชูใจ๋อย่างบริบูรณ์ และในความยากลำบากของเฮาทุกอย่าง ข้าเจ้าก็ยังมีความปีติยินดีอย่างเหลือล้น เพราะแม้ว่า เมื่อเฮามาถึงแคว้นมาซิโดเนียแล้ว เนื้อหนังของเฮาบ่ได้พักผ่อนเลย เฮามีความลำบากอยู่รอบข้าง ภายนอกมีก๋านต่อสู้ ภายในมีความกลัว แต่ถึงจะอั้นก็ดี พระเจ้าผู้ทรงหนุนน้ำใจ๋คนที่ท้อใจ๋ ได้ทรงหนุนน้ำใจ๋เฮา โดยทรงหื้อติตัสมาหาเฮา และบ่ใจ้เพียงก๋านมาของติตัสเต้าอั้น แต่โดยก๋านตี้ท่านได้หนุนน้ำใจ๋ติตัสตวย ต๋ามตี้ติตัสได้มาบอกเฮาถึงความปรารถนาอย่างยิ่ง และความโศกเศร้าของท่าน และใจ๋จดจ่อของท่านตี้มีต่อข้าเจ้า ยะหื้อข้าเจ้ามีความจื้นจมยินดี นักขึ้น ย้อนว่าถึงแม้ว่าข้าเจ้าได้ยะหื้อท่านเสียใจ๋ ย้อนจดหมายอันฉบับนั้น ข้าเจ้าก็บ่เสียใจ๋ ถึงแม้ว่าตะก่อนนั้นข้าเจ้าจะเสียใจ๋พ่อง ย้อนว่าข้าเจ้าหันว่าจดหมายฉบับนั้นยะหื้อท่านมีความเสียใจ๋เพียงชั่วขณะเต้าอั้น แต่บ่าเดี่ยวนี้ข้าเจ้ามีความจื้นจมยินดี บ่ใจ้เพราะท่านเสียใจ๋ แต่ย้อนว่าความเสียใจ๋นั้นยะหื้อท่านกลับใจ๋ใหม่ ย้อนว่าท่านได้ฮับความเสียใจ๋อย่างตี้ชอบพอพระทัยพระเจ้า ท่านจึงบ่ได้ผลฮ้ายจากเฮาเลย ย้อนว่าความเสียใจ๋อย่างตี้ชอบพระทัยพระเจ้า ย่อมกระทำหื้อกลับใจ๋ใหม่ ซึ่งนำไปถึงความรอด และบ่เป๋นตี้น่าเสียใจ๋ แต่ความเสียใจ๋อย่างโลกนั้นย่อมนำไปถึงความต๋าย จงพิจารณาผ่อว่าความเสียใจ๋อย่างตี้ชอบพระทัยพระเจ้า กระทำหื้อเกิดความกระตือรือร้นนักทีเดียว ยะหื้อเกิดความขวนขวายตี้จะแก้ตั๋วใหม่ และความโกรธแตน ความกลัว ความปรารถนาอย่างยิ่ง ความกระตือรือร้น ก๋านแก้แค้น ในกู้สิ่งเหล่านั้น ท่านได้พิสูจน์หื้อเห็นแล้วว่า ท่านก็หมดจดในก๋านนี้แล้ว เหตุจะอี้ตี้ข้าเจ้าเขียนถึงท่าน ก็บ่ใจ้หันแก่คนตี้ยะผิด หรือย้อนว่าหันแก่คนตี้ต้องอดทนต่อก๋านร้าย แต่เปื้อหื้อความห่วงใยของเฮาตี้มีต่อท่านปรากฏแก่ท่านในสายพระเนตรพระเจ้า โดยเหตุนี้ เฮาจึงมีความชูใจ๋ เมื่อหันว่าหมู่ท่านได้ฮับความชูใจ๋ เฮามีความจื้นจมยินดีนักยิ่งขึ้น ย้อนความยินดีของติตัส ในก๋านตี้หมู่ท่านได้กระทำหื้อจิตใจ๋ของติตัสจื้นบาน ย้อนว่าถ้าข้าเจ้าได้อวดเรื่องของท่านแก่ติตัส ข้าเจ้าก็บ่ต้องละอายใจ๋เลย กู้สิ่งตี้เฮาได้กล่าวแก่ท่านเป๋นความแต๊จริงฉันใด สิ่งตี้เฮาได้อวดเรื่องพวกท่านแก่ติตัสเมื่อก่อนนั้น ก็ปรากฏจริงเหมือนกั๋นเจ้นนั้น และเมื่อติตัสระลึกถึงความเจื้อฟังของหมู่ท่านตังหลาย และก๋านตี้พวกท่านต้อนฮับเขาด้วยความเกรงกลัวจ๋นตั๋วสั่น เขาก็เพิ่มความฮักในพวกท่านมากขึ้น ข้าเจ้าจื้นจมยินดี ย้อนว่าข้าเจ้าไว้ใจ๋ท่านได้กู้อย่าง